Sal baik di ngen tun. Meli ku butang ku salak, coa ku meli butang ku salak. Meli ku butang, coa bayar nguk biayo. Janjai bae telau bilai, pat bilai, limo bilai, enum bilai, tujuak bilai, lapan bilai, dan sembilan bilai. Bik da taun jatoak ne, cigai sebilai-bilai. Yo bara. Baik salak, coa baik salak. Palang salak, kidek palang. Nyesal, menyesal. Igai, si tau igai. Au yo salak, au yo salak. Miling ngen manusio coa nyambung, miling kak yo coa nyambung, ade do manusio muak pusing. Coa te miling ngen manusio, ngen api ko te miling? Ko sapai? Kekiro. Ngertai ko coa nadeak ku? Di bosan ku miling ngen manusio, sapai. Buliak ku curhat ngen ko? Mako meli nyelawai. Sapo aja sih ni kecek ku sama nyo. Gero ku seharus ne? Dan aku menyesal, semuanya sudah aku berikan, aku kasih ini, kasih itu, kepada orang tidak pernah menghargai aku. Aduh. Sapi. Sini. Sapi saja tidak berani. Sapi. Bagaimana ini, sapi saja sudah tidak mau mendengar keluhanku. Bagaimana ini ya? Iyo bae sapai, ku miling ngen ko, kalau ko lok miu, miling ngen manusio, te sudo manusio lok miu. Gero saharuan ku miling, gero baso sapai? Gero baso nu, sapai? Iyo ku curhat ngen ko, sapai. Gero saharuan ku mak ko menekeam? Ya Allah, ya Rabbi. Aduh, capek juga ya. Mondar-mandir ke sana kemari. Mesoa. Mesoa de butang uku meli loi. Sudo si mok persekot si meli lai minyo perjanjian. Rebu. Bilai Kemis. Bilai Jumat. Cak noi. Bilai yo, duai telapak mo. Cak noi. Akhir berbulan-bulan, bertahun-tahun. Cetau te nagiak te be. Nagiak te. Hai, ite salah. Coa te nagiak, ite butuh. Ah, entahlah bagaimana lagi ini, pusing. Pusing. Aku menyesal. Menyesal aku memberi persekot kepada orang-orang itu. Menyesal. Kepada siapa aku harus mengadu? Oh, sapi saja sudah tidak peduli dengan omonganku. Manusia apalagi. Apakah dengan gunung aku harus berbicara? Oh, gunung. Tolong. Persekot. Persekot. Bayar persekot. Pusing, pusing, pusing. Aduh. Sudah mau Lebaran, belum ada yang bayar. Janji hari Minggu, Senin, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Kembali ke Minggu, kembali ke bulan, kembali ke bulan. Entah ke mana. Pusing. Hoi. Hoi, hoi, hoi. Ku mana? Ku lelak ne muka pebengang tapi dah, oh, ke pebengang. Aku aja pengang, bulen paso de ba. Perlu caci lok rayo. Si gene kiro, bulen paso gene kiro. Lok bajau blau, sudo ku meli tun pinjem caci de kelek no, lok bajau blau, lok muko arak. Do'o arak gen lapen, arak gen gesi pa'o do, arak prasmanan. Ketoi? Tun ba nemong kila ba tun, arak no hotel. Lok muko arak buko. Ko bukan meka persekot. Uku kulo nemong bulen paso, coa tun ndak nemong bulen paso. Emang ade? Kalau mau catu paso. Ko ba da buliak ku kan nemong kelmen, alau nemong mai kafe, alau moi mesjid sudo be ko lalau. Aweh sebelum ko mesjid lagi ko lalau nemong ya. Sudo ko mai hotel, mai kafe be ko alau moi. Ado bawa pemasukan, ado bawa pemasukan. Ami tetep nemong tetep dapet. Nerawai, nerawai. Bulen paso dah paso. Lah paso kak bilai kalau mau coa. Lok gero, hoi, ku padeak ngen ko. Tuai bulen paso sekundi awal Ramadan ba akhir o be. Ai to menjalani kute ibadah dah. Joko ulah nu kelem. Kalau mai hotel ko kelem mah. Ulah mai hotel. Ko? Ko cek ke aku lok gede. Aku diam-diam. Aku selok luar ni ke selok bio di. Ko mau sop cingit ko tak ora. Berarti ko kulo nemong. Lau ku diam-diam, coa ku terbuka awei nu, nelok ba de diam-diam. Oi, diam-diam ba de bahayo ne dah. Uku terbuka, ku nanyo ku tun namen palang, ako lakau. Diam-diam o. Oi, ko ne. Ko mata olon Wahyu. Wahyu ye cigai tepluak de da. Lalau alam nemong kelmen yo kebilai ungau. Klep nu duai o da. Kita temami gede ya. Lo tapi negara jiran si nemong ini di o. Lom sau do tun buko. Au. Roai. Bajau rayo gami ya ne. Ne roai. Tapi uku nano ba berbicara ku ngen do'o ngen sapai. Miling ku ngen sapai, ku manyi ngen sapai, gero kehidupan. Coa gen jawaban. Coa nyuak nak kaliak ko. Gero miling ngen sapai cade jawaban, miling ngen dukut cade jawaban, miling ngen manusio model nu yo keno jawaban. Lah, gero. Lah, persekot, persekot, persekot. Taun mai taun persekot. Bosan noi temiuk. Dukut ngen sapai bae bosan, ite mai tun. Lah, do tun nyuan kalau coa si bosan. Do kulo weh, janji tinggal janji. Kalau kuwa, ko cokom ding, gero meli persekot cokom ding. Ning ulau yo nulung tebilai yo. Kulo nu janyai ngen manusio, ngen manusio ba tetu janyai ya. Ngapi janyai ngen semua? Janyai ko ngen sapai. Sapai cesi maham ku nano betlau sapai-sapai. Ko cako meli si persekot, mis ko meli si persekot janyai si. Jan ku harus sebaso ngen sapai nano. Sebaso coa kulo si masuk sapai ne. Ya, by the way. Gero menung ade ke sado-sado do sudo mok persekot ya yo. Coku rela ba. Gero dio. Pe da matrai, janyai da matrai, matrai 6.000 o. Casi teluk ko matrai weh, buliah na. Si bi melilai ala ku ala ko mak bang dana, si bi ala tubuh makam so, ala ko makam so tubuh makam doan. Melilai rupo ne sudo temelu yo, si bi siap lok melilai. Kalau ko nagiak tasi musim melilai si. Asal janyai. Ido o musim. Ko nagiak tasi musim. Kian je bi payu as musim cigai gen. Bilo timo arak do o gen keduai poi keduai ba. Ha cigai tai na. Ha padi pat patut o bilo keluar. Gero. Ha cak temok ite butuh caci, ko cokom ding dah. Lok bajau belalo, dabas lok belalo. Uyak nemong buko pe, uyak nemong lo kak. Luyuan untuk buko. Ko badang. Ane mong kulo ko bartai da, ko mana coa belum paso nano. Lah ko madeak uku diam-diam, nemong ba diam-diam ba sapei tun. Kidong pediak ku lalau meipu, misal ku lalau nemong mai hotel diam-diam. Jibeak kemte model nu ye. Sekunui ula bang bimboan bi kibor, cetemu gemboan pao no. Alia kebor ngelito ne bibia milo arang ninyau no. Situ o bunyi-bunyian. No matui bunyi kalau bunyi-bunyian no. Aci kai bata namen ngarang. Aci kai bata namen ngarang. Bunyian. Yo ko coa terbuka kalau aku weh. Lah haru. Haru tu namen. Ucah taku ko weh. Ku nipu ko yong. Kami ko pa penggam ni dak o nano gen aku. Ade de keno ne neker ku. Aci kai yo. Gilo de gen melu de neker ku. Uyo ku memang ku bi gilo, memang ku bi gilo. Uyo lok ku miling suang bae, lo tu miu calo punya batuan. Ba ko miling sapai ngen dukut o. Bi sudo ku miling sapai, sudo ku miling dukut, sudo ku miling. Cigai ba ku nanya. Aca tanpa jawaban, cigai jawaban, miling manusio model nu, cigai jawaban. Ha, ngapi ku miling ai, miling ku suang, ngen tebo kalau ku miling. Ba tebo, teboan. Ko miling. Ko kulo cade jawaban kulo weh, jibeak dang miling ako ye. Ko paso coa ko yo? Lah bila mampu paso, mi cigai mampu ba paso. Lah gero bila mampu paso. Keliak ku ko mampu-mampu bae ko madeak dah. Ni kamu mampu ku. Jibeak dang. Jibeak bebunok ngoku, gawe malo aku bunok ngoku. Uku cukup bunok. Ku tak maga ukuan no.